Oi, galak udi oi. Sudo mendai, sudo muk mui, muk lemea, muk puyok, oi, kais kabu. Wai, mantap. Do, sado do coa as kemliak video ku, tinget video ku cumat akting. Uku coa pernah madeak api put, gen dio, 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 uku coa madeak A, coa madeak B, cumat akting. Uku temirau neak TV, karena ku as kemliak akting tun neak TV o, kan? Ambil positif, jauhkan negatif ne. Sado do lok komen, mohon komen yang ite komen tun o yang terbaik bae, jibeak komen de kidek-kidek. Karena kunei komen te o, dari kata-kata te kidek o tun akan menilai bahwa ite o akuak ro. Nah, amen te komen baik-baik, ite o pun tun menilai o bete orang nawei o. Tujuan uku yo memang coa ku mesoa sensasi coa, coa ku lok terkenal coa, coa ku lok ku mesoa keas udi coa, coa ku mesoa kekaguman udi coa, kelok ku udi melei ku caci dedau ne nam ku shopping, kan? Cocok. Nah, sesano mak bae, uku coa ku madeak neak video o, coa ku madeak api bae coa. Tujuan ku untuk menghibur, sado do terhibur. Nah, sado do coa terhibur, jibeak si do o, jibeak si kelalo, kan? Cocok, kan? Idup simpel, mesoa bae ketenangan otak, jibeak meker gak tun. Ite amen te meker gak tun coa sesudo. Kareno jano gak tun o dau ba ulak tun. Amen te ulak tun, coa ulak te dau kulo, kan? Bae, te menea ulak te bae, kan? Urusan te dau, urusan te ba denio ba bi pening, tambah igai bogoa meker gak tun. Geger ne amen meker video ku, kan? Ning lipau ari te be. Uku amen lok tun madeak kulo terkenal age lok, aja asa arti lok sensasi coa, coa tujuan ku coa. Pokok ne inti ne video ku o akting. Uku cuma nak iyo lok mesoa persaudaraan, temuan kekuak, api tapi do lok. Nah, amen de coa lok ijai kuak ku lan roai. Api de coa lok ne ijai persaudaraan ku lan roai. Coa kulo ku makso api, coa kulo ijai saudaraan, woi, ku mesoa ade lok ne bae. Ade do oas, ade do coa as ne minggir. Kan gampang kan idup. Io, nah, ite mesoa perdamaian, ite mesoa ite o, kareno jano ite amen te damoi, ati te damoi, otok te tenang, kan? Jibeak murus gak tun ne, gi. Nah, do kulo misal uku coa madeak api A B C ne coa. Kan ku selalu madeak akting. Kan? Do kulo misal ne ade do tersolek ne o, berarti akting ku yo berhasil. Tanpa skenario, tanpa sutradara, akting ku berhasil. Kata-kata ku langsung tanpa ade tema-tema ne segala hal. Masuk langsung ku menea. Nah, mak bae de sesano ade de singgung. Uku coa ku mesoa do. Uku mesoa pasua, uku mesoa persaudaraan. Api do lok ijai pasua ku, api do lok ijai kuak ku, ne oke. Komen te yang terbaik, ji. Api de komen ngen ite kidek, ite mendoakan bae ko si o yang terbaik kulo. Jibeak te, kebencian jangan dibalas kebencian, karena kebencian dibalas kebencian tidak akan membuahkan hasil perdamaian, ya kan? Berdamai sajalah sesano te sesamo te, jibeak ade rasa-rasa kesal, rasa geriga te coa kenal, kan? Ite harus komen ngen tun o do te kenal. Amen te coa kenal jibeak komen. Kareno suatu saat akan membahayakan ite dewek. Damai, cinta damai bae sesano. O, salam kunei ku. Oni.